Jadi, rajan tara manga lonto cama, comong tara manga lonto torok dite one wie ho'o kudut cama laing. Jadi, na'a ntaung manga, werus ntaung weru, naring syukur, tenang tedeng kamping di'a agu momang de Morin. Nenggitu kole kudut hiang agu momang tedeng kamping ise empo, empo teke le, empo teke le, nenggitu kole sangged ase kae do one mai kilo mese ho'o, porong sembeng tedeng kole ngger olon lonto dite lino ho'o, nenggitu. Itu ranggon tegi koe reweng dite ce gewek, ngaji dite, kut pande tambang, pande kimpur, pande tebel sangged bengkes. Jadi toe reweng kanang. Lobo botol lami tegi reweng dite. Tabe, asa ge ite. Yo, latang te sangged ite, ende, ema, ase, kae, inang, amang, kesa, ata manga ranga, ata neki weki, lonto torok one wie ho'o. Ya, tabe wie taung ite. Tabe. Yo, laring cain reweng dami ite. Cama laing ite naring kamping Mori Jari. Ai le nai ngalis tuka ngengga widang di'a de Mori, sembeng tedeng latang te sangged ite. Cewen keta one ntaung 2025. Poli leles lite ntaung ho'o ga. Tiga ite sangged ntaung. Nganceng kole lonto dite one wie ho'o. Makit ranga, neki taung weki. Bolek loke baca tara one mai lonto dite. Naring tedeng kamping Morin. Te suan kole naring tedeng dite kamping ise empo, empo teke le, empo teke ce'e, empo teke olo, empo teke musi, nenggitu kole sangged ase kae do one mai kilo dite, kilo mese dite ata poli awit le Jari, benta le Dewa. Ai bengkes agu imbi dite landing le ngaji dise kole ite ho'o nganceng bolek loke baca tara. Jika nganceng dite werus ntaung 2026 ho'o. Jadi, rajan ite tara mangan lonto cama dite one wie ho'o, comong tara mangan lonto torok, cebong bate lonto dami ho'o. Lorong ruku agu serong sake, kudut bengkes agu tegi diha ema Niko, kudut naring tedeng, tenang tedeng ise empo. Kudut teing hang kolang latang ise empo one mai garis keturunan dami, ema Niko, kemudian ema Deus, agu ema Nadus. Empo teke olo, empo teke ce'e, begitu. Naring tedeng, teing hang kolang latang te ise. Itu tara mangan, one meseng nesua mangan bate weki bantang raja. Itu one olo ho'o cene, ho'o pas apa nih, pas tanggal. Rapak reke tantu, rapak remong leso. Jadi, manga taung ranga, cai taung sa'i, tua taung tuka. Jadi, tabe naring koe lami ite, wali di'a latang sangged nai ngalis tuka ngengga dite, te ledo taung sangged mendo bo ga, oke watang soal kerja cebawan, kudut lorong. Kudut cama laing agu ami, kudut ngaji kamping Mori Jari agu keng kamping Dedek. Nenggitu kole latang te ngaji latang te ise empo, wura agu ceki, empo teke olo, empo teke musi. Nah, ini. Jadi, te suan kole ite, one lonto one wie ho'o kole ite kudut cama laing ngaji latang te ntaung 2026 ho'o. Porong ami ata ca kilo, nenggitu kole sangged ite, porong cebo kecedek, bolek loke baca tara kole, nenggitu. Sehingga ntaung-ntaung ngger olon kole nganceng cumang tau kole ite. Jadi hitu rajan bo lonto cama ho'o ite, agu comong lonto torok. Te pande tebel tong bengkes ite, pande kimpur wintuk, tambang taat bo ngaji. Jadi, te ho'on ami kudut tegi ngaji neteng-neteng ite. Ngaji neteng-neteng ite. Laring can tong tegi ngaji dami ite. Pade mai ase kae tegi ngaji kamping Mori Jari, keng kamping Dedek, nenggitu kole latang te empo teke olo, empo teke musi, ata pa'ang be le, cewen keta ise ema Paulus Pundang, ata cara terus le ema Klaus dami, nenggitu. Terus latang ite, ema Deus. Jadi tegi ngaji dite, Ema. Ngaji kudut pande tambang tebel tong bengkes agu kimpur tong ngaji dite kamping Mori agu Jari, nenggitu kole latang te ise empo ata betuan tong ngaji dite. Jadi toe reweng kanang, ho'o tuak, kudut tiba ngaji tong dite. Yo. Cama laing ite hang kolang ise ema, ise empo, ata poli benta le Mori. Te suan kole, ntaung ata poli lako dite, sekitar 2025. Ho'o kole ga ntaung 2026. Neho nia ntaung ata poli, nenggitu kole neho nia ntaung ho'o kole. Sangged apa ata poli pande dite one ntaung 2025, nenggitu kole ntaung 2026 ho'o. Nenggitu dakun kole, anak. Jadi, memang selagu rumah tubuh dite. Nenggitu dakun kole, anak. Ngaji cama laing, kut na'a ngasang ntaung manga, kut kapu ngasang ntaung weru. Kut saksi cama laing teing hang kolang ise ema, ise ende, agu ise empo, sangged taung si tambe. Jadi, eme nggitu tombo dite, anak. Toe ma cala, ho'o kin tuak. Ya. Yo, jadi terima kasih banyak. Wali di'a, Ema, latang te ngaji dite, kut pande kimpur tong ngaji adat dite latang te Mori Ngaran, nenggitu kole latang te ise empo teke ce'e. Kudut na'a ngasang ntaung manga agu kapu ntaung weru. Terima kasih banyak. Te suan kole latang te ase kae pa'ang olo yang diwakili oleh Amang Yan. Amang, jadi hitus bo reweng dami, jadi tegi koe ngaji dite. Jadi toe reweng kanang, jadi ho'o tuak. Yo. One ami ngasang ase kae ngasang pa'ang ngaung, latang cama saksi ngasang teing hang kolang, di situ, ngasang sendiri. Ami ngasang ase kae pa'ang ngaung, saya mapi angin, itu torok dami, di sini, di situ, ngasang raya, itu. Yo, terima kasih banyak. Wali di'a latang te ngaji cama laing dite. Mesen apa, porom one mai lonto cama dite, cai le koes tong sangged keng, cai sina sangged keng. Jadi, terima kasih banyak. Te telun kole ite, latang te ase ka'e, baik te kerumong, orang ase daku se ditu. Jadi, hitus bo betuan bo lonto torok lo cerit wie ho'o ite. Kudut teing hang kolang latang ise empo dari garis keturunan, secara umum agu keturunan ema Nikolaus agu ende Katarina, nggitu. Jadi, sanggen taung. Jadi, kut tambang taung tong ngaji dite, pande tebel bengkes hitu. Jadi, tegi koe ngaji dite, pande kimpur. Jadi, toe reweng kanang, one lobo botol lami tegi ngaji agu tombo dite. Yo. Terima kasih banyak. Lewat masa-masa kaya terbaik itu. Bah, hitu tu. Wali di'a, wali di'a. Yo. Ngaji itu kan. Ngaji level pas lah itu terus. Hitu. Yo, wali di'a se. Terima kasih banyak. Mesen apa ni, porom one mai kengkel reweng agu rojok tombo, agu ngaji cama laing kamping Mori Jari, nenggitu kole keng kamping Dedek, sawang kamping Ngaran agu tegi kamping ceki, tura kamping wura, nenggitu kole tombo kamping ise malop. Porom cai le, cai sinas, nggitu. Ata mesen one ngaji dite bo, bolek loke baca tara, lebe le de pesenang dite. Sanggen taung, wan koe etan tu'a, one ntaung soso busung. Jadi, terima kasih banyak latang te ngaji agu rubun dite. Jadi, te patn ite, latang te weta, ta salam anak wina. Jadi, hitus bo neho wewa daku du laring cain ite. Jadi, rajan tara manga lonto cama, comong tara manga torok dite tong wie ho'o kudut te cama laing. Jadi, na'a ntaung manga, werus ntaung weru, naring syukur, tenang tedeng kamping di'a agu momang de Morin. Nggitu kole kudut hiang agu momang tedeng kamping ise empo, empo teke le, empo teke le, nggitu kole sangged ase ka'e do one mai kilo mese ho'o, porom sembeng tedeng koe nggerolon lonto dite lino ho'o nggitu. Ite, ranggon tegi koe reweng dite ce gewek, ngaji dite, kut pande tambang, pande kimpur, pande tebel sangged bengkes. Jadi, toe reweng kanang, lobo botol lami tegi reweng dite. Tapi Yo. Yo. Kami boleh masang anak keluarnya. Nama ise boleh suara kali masang tombong, kupu. Pokoknya kami bawa mangaran. Rami kita kalau lagi boleh, rami kita, jadi sehat gitu. Porom uba koe ulang langkah Tuhan, di ole yang sedang. Toe reweng kanang, kepok. Yo, jadi terima kasih. Wali di'a ite, tiba di'a ite. Tendeng tuka mese kole, ata te tegi dani ni. Jaong tukat koe, lepu cumbi ang ranga. Hitus bo ngaji. Mesen apa, porom cai le koes keng ni, cai sinas koe sangged kinang dite. Jadi, terima kasih banyak, nggitu. Ya, bagus. Yo, reweng kole lami kamping amang. Hitus bo, amang. Jadi, reweng dami ata poli tombo agu tura lami, jadi betuan agu comong bo lonto dite. Kudut te na'a ntaung manga, werus ntaung weru. Porom bolek loke baca tara, cebuku cedek ata poli kapu agu naka lite ho'o, porom nenggitu kole one ntaung ho le. Nenggitu kole latang te hiang agu naring tedeng Mori agu Ngaran bate Jari agu Dedek. Cewen kole latang te ise empo teke le, empo teke ce'e, sangged ase ka'e ata pa'ang be le. Jadi, tegi reweng dite, amang. Kudut te pande tebel bengkes, kudut te pande kimpur ngaji one lonto wie ho'o. Jadi, toe reweng kanang, tuak kole lami tegi ngaji agu tombo dite. Yo. Yo. Ende, Rina, ai mai keta teing hang kolang de ise anak. O keta de bieng tong teing hang ni. Porong tingku ise anak. Porong ise anak keta de kota. O keta manga celana. Amang, terima kasih banyak, amang, latang te ngaji agu reweng dite. Mesen apa ta, amang, porom kongkol taung tong sangged tombo torok situ agu ngaji cama laing situ. Porom cai les sangged keng, cai sina sangged keng. Jadi, wali di'a, tiba di'a.